Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Вакчияк мар сярысь тодыны быгатоды иворъёсысьтымы. Куазь кезьыт возиськемен вутудӟон ӝегатске. Ӧнерчиос чакламъя, со та нуналъёсы кутскыны кулэ вал ини. Но салкым уйёс тыметъёс но шуръёс вылысь йӧлы шуак шунаны уг сёто. Уродмем сюресъёс понна вожез поттоно ӧвӧл, сое тупатон понна нюръяськоно. Таӵе ӧтёнэн калыклы вазисько Огъя Россия калык фронтлэн азьветлӥсьёсыз. Калык фронт Можгала вуылӥз. Россиысь искусство удысысь дано ужасьлы Леонид Романовлы 80. Удмурт театр искусствоез сотэк син азе пуктыны шуг. Солэн яркыт образъёсыз но спектакльёсыз удмурт театрлэн шыкысаз. Таркам электроезъёс, ишкам баннеръёс — ваньмыз со шаерамы кузёяськись кужмо тӧллэн ужез. Кызьы веразы шимес учыръёслэсь утиськонъя министерстволэн элькунысь управлениез, туннэ сизьым ёросъёсын тыл кысылӥз. Вить нылпи садъёсысь но куинь школаосысь пиналъёс доразы дырызлэсь вазь лэземын вал. Куазез эскерисьёслэн чакламзыя, матысь уй-нунал ӵоже тӧл кужымзэ возёз на, со секундскын 16 метрозь пельтоз. Вылаз ик шӧдскымон салкымгес луоз, соин ик калыкез чакласькыны куро. Липетъёс ултӥ эскериськысагес ветлэ, нылпиосты тужгес но верано, соос ик ӵемысь пырало липетъёс улэ шуыса, малы ке шуоно вылысь мар ке усьыны но быгатоз. Со сяна, дэмласалмы на укноосты пытсаны. Эскериськысагес таӵе тӧло дырын улыны кулэ. Водительёслы туж сак луыны кулэ сюрес вылын, малы ке шуоно йӧ валег но луыны быгатоз. Адӟыны но сюрес вылын тужгес но ӝытазе, уйин секытгес луоз сюресэз. Туннэ МЧС-лэн элькунъя валтӥсь управлениысьтыз спасательёс понна дышетонъёс радъяськизы. Ӧнерчиос вутудӟон вакытэ но тылпуос дыръя ужаны быгатонлыкъёссэс волятӥзы. Учениос Иж тымет вылын ортчизы. Спасательёс шур дуре интыяськем коркаосын улӥсьёслы вутудӟон вакытэ юрттэт сётон ужез эскеризы. Адямиосты пыжъёсын выжтон амалэз чаклазы. Озьы ик тыметлэсь чыпетсэ утён уже пыриськизы. Насос станцилэсь ужамзэ чаклазы. Югдурез пилоттэк ужась аппаратэн эскеризы. Со сяна, спасательёс инкуазьын кылдэм тылпуэз кысонын но быгатонлыксэс возьматӥзы. Куазь кезьыт возиськемен вутудӟон ӝегатске. Ӧнерчиослэн чакламзыя, со та нуналъёсы кутскыны кулэ вал ини. Но салкым уйёс шаерысьтымы тыметъёс но шуръёс вылысь йӧлы шуак шунаны уг сёто. Огсыр возиськись куазь бойгатэ Яр ёросысь спасательёсты но. Татын элькунысьтымы быдӟалаезъя куинетӥез тымет интыяськемын. Яр ёросысь спасательёсын пумиськылӥз Светлана Вахрушева. Пудэм пруд вылын арнялэсь кема чорыгасьёс уг адӟисько ни, соосты эскерыса возё татысь спасательёс. Нош адӟиськом ини, йӧ шунаны кутскемын, но ӝоген со кошкоз. Пудэм каргуртэ интыяськем постысь спасательёс тыметэз уен-нуналэн эскерыса возё. Шаерысьтымы тыметъёс пӧлын со быдӟалаезъя куинетӥ луэ. Вылыз 350 гектар. 1967-тӥ арын прудлы выль чыпет лэсьтӥзы, 2011-тӥ арын шлюззэ тупатъязы-выльдӥзы. Милям Ярский районын вить прудъёс, самый проблематичный со милям Пудемский пруд, но таяз араз то, что куазез кезьыт, трос ву люкаськемын ӧвӧл. Соин таяз аре милям спокойно луоз. Югдурез чакласа возё Пудэмын улӥсьёс но. Угось тыметысь ву тудӟиз ке, каргуртсы кыклы люкиськоз. Соку тымет сьӧры кылем улӥсьёслы мерлыко юртъёсы сюрес пытсаськоз. Сюлмаськоно луэ муниципал кылдытэтлы. Ву тудӟонлэсь утиськон ужрадъёсын каргуртысь вань мер огазеяськонъёсын ӵош ужало. Бывают проблемы с открытием труб. Помогаем пожилым людям открывать по возможности трубы и прокапывать канавы. Но в основном стараемся сделать так, чтобы паводок прошёл удовлетворительно. Ву тудӟонлэн огсыр ортчемез Ярысь спасательёслы лэсьтӥськон ужен вырыны луонлык сётэ. Тулыспал толэзе 1990-тӥ арын пуктэм юртэз тупатъян ужъёс кутскизы. Выльдон ужъёсты куарусён толэзьлы йылпумъяны чакламын. Соку ик Ярысь 44-тӥ пожарно-спасательной часте тылпу кысонъя выль машинаез, ужан техникаез но тылпу кысон, ву вылын юрттэт сётон тӥрлыкез возьмало. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын лемтэй мерчиськон нырысетӥ учыръёс пусъемын. Роспотребнадзор ивортэ ньыль учыр сярысь. Вир сюпсисьёсты шараязы Ижкарын, Ува ёросын но Можгаын. Лемтэйёсын вӧлмытӥськись черъёс ласянь ужпум шаерамы лэчыт сылэ. Лаборатория эскеронъёс возьмато: бадӟым процентэз лемтэйёс энцефалит висёнэз но боррелиозэз нулло. Озьы ик шараясько на эрлихиоз но. Кынтылыса улэмен лемтэйёс трос ӧвӧл на, но куазь шунамъя соос йылозы. Соин ик куако интыосын ужаны, нюлэскы пыраны муг кылдӥз ке, нимысьтыз дӥськут дӥсяно, лемтэйёсты кышкатӥсь суретэн пазяськоно, шуо ӧнерчиос. Озьы ик тэльын будӥсь сяськаосты доре ваёнлэсь, калгись пуныосты, коӵышъёсты вешанлэсь но возиськыны косо. Соос пыр лемтэйёс адями доры вуыны быгато. Туннэ элькунысь тужгес усто ёросъёсты но гуртъёсты быръёзы. Интыосысь ас кивалтон ёзъёслэсь нуналзэс пусъён улсын Эгра каргуртын сӥё-дано кенеш ортчиз. Отын куинь вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. «Тужгес усто муниципал кылдытэт» конкурслэн «Кар округ» номинацияз вормисе потӥз Сарапул. 18 сюрс но солэсь тросгес улӥсьёсын муниципал ёросъёс куспын устоен пусъемын Эгра ёрос. Сюмси ёрос 18 сюрслэсь ӧжыт улӥсьёсъя номинациын вормиз. Ува ёросысь Булай, Вотка ёросысь Нововолковское но Шаркан ёросысь Быги гурт поселениос озьы ик нырысетӥ интыос басьтӥзы. Котькудзы ас ӵектосъёссэс улонэ пыӵатон вылысь коньдон кузьым басьтӥзы. Благоустройствоя вожвылъяськонын вормиз Алнаш черкогурт. Солы одӥг но ӝыны миллион манет грант сётӥзы. Нош тужгес сазь гурт вожвылъяськонын вормисе потӥз Вотка ёросысь Светлое черкогурт. Инкуазьлэн керӟегъяськемез машинаен ворттылӥсьёслы сюлмаськонъёс вае. Кышкытлык котыр ласянь пумиське. Тулыс куазь шунтыса но кынтыса улэ бере, сюресъёс ӵукна векчи йӧэн шобырскемын луо. Лымы шунам интыосын гопъёс кылдо. Сюресъёс алама луэмен машина шуккиськон 70 пала учыр пусъемын ини. 80-лэсь трос адями сӧсырмыны, тямысэз бырыны шедиз. Соосыз зафиксировать карон понна инспекторъёсыз котьку но ӧтчыны кулэ. Инспектор оформить каре, акт недостаток оформить каре, вань документъёс куке дась луо, адями басьтэ со документъёсыз, и соосъя судиться кариськыны уже мед быгатоз шуса. И асьме шаерамы уже одӥг но ик сыӵе учыр ӧвӧл ни, кытын ке водительлы берыктӥське уксё, именно кудӥз ке ДТП связанный алама сюресэн. Уродмем сюресъёс понна вожез поттоно ӧвӧл, сое тупатон понна нюръяськоно. Таӵе ӧтёнэн калыклы вазисько Огъя Россия калык фронтлэн элькунысь азьветлӥсьёсыз. Вань ке ӝожтӥськонъёсты, ивортэ но тупатонэз кулэ карись сюресъёсты нимысьтыз кылдытэм картае пусъе. Со интыямын интернетын но ялан выльдӥське. Картае пусъем интыосы мер азьветлӥсьёс эскеронъёсын пото. Таяз радэ калык фронт Можгала вуылӥз. Кыӵе урамъёсты чаклано, ивортӥзы Можгаын улӥсьёс ик. Интернет мерлыко вотэсъёс пыр соосын кусып тупатэмын, тужгес урод сюресъёс сярысь ивортон люкамын. Ӝожтӥськонъёс нош ӧжыт ӧвӧл. Калык фронтысь ӧнерчиос сюресъёсты чаклало и учко отысь гопъёсты. Кылсярысь, соослэн вань нимысьтыз пулэсь арберизы, соя мертало. Кылсярысь, таиз гоп ГОСТъя уг тупа. Калык фронтлэн ёзчиосыз котькуд шекез пусъёно бӧрысь интыысь администрацие, прокуратурае но сюрес полицие вазиськон ысто. Выль катъя та сюрес вылысь гопез 10 нунал ӵоже тупатыны кулэ. Таӵе ужан амаллэн пайдалыкез шӧдскымон. Вань сыӵе учыръёс, ми вазиськиськомы, келяськомы нимысьтыз гожтэт ёрос, кар администрациослы, кивалтӥсьёслы. Соос эскеро сое, тани Сарапулын туж умой ужало, Ижкарын тоже вань сыӵе уже учыръёс, что пытсало сюресъёсты, тупатъяло. Но пытсало сое дырлы гинэ, битум кисьто, а асфальтэн, конечно же, бергес, ку уже инкуазь сётоз. Сюресъёсты чакланы юрттэ нимысьтыз кылдытэм карта. Со быдэс кунъя ужа. Котькуд мылкыд карись отчы гожтыны быгатэ, кыӵе улосысь, кыӵе карысь, кыӵе урамысь сюрес уродмемын. Картаез учкыса ик калык фронтысь ӧнерчиос ужало. На карте сейчас эти дороги обозначены красным цветом. Зелёным — это когда они будут сделаны. Ямочный ремонт не предполагает, что мы эту дорогу сделаем зелёным. Когда она будет отремонтирована, вот тогда это, если это не будет в этом году, значит, это должно появиться в следующем году. Сюресъёсты чаклан сяна, калык фронт бадӟым саклык висъя буре ваён синпелетъёслы. Котькуд каре, ёросэ вуыку, одно ик чаклало ялан ӝуась тылэз. Матыктӥсь Вормон нуналлы соосты чебермано, тупатоно. Трос ас каръёсын но посёлокъёсын тылъёс уг ӝуало. Можгаын со ласянь шугъяськон ӧвӧл. Матысь дыре ини синпелет доры чагыр эстӥськон кыскозы, выль тирлык басьтозы. Со сяна чакламын видеокамераос пуктыны. Калык фронтысь азьветлӥсьёс син йылтэм шекъёс но адӟем карымон ужъёс сярысь кар кивалтӥсьёслы ивортӥзы. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарлы элькун бюджетысь ватсаса 500 миллион манет коньдон сётэмын луоз. Уксё мыноз котырез чылкытатон-чеберъянлы, сюрес фондэз йылэтонлы, урамъёсты югдытонлы но мукет ужъёслы. Коньдонэз озьы ик уже кутыны чакламын школаосты выль дышетскон арлы дасянлы но нылпи садъёсын тупатъян-выльдон ужъёс ортчытонлы. Тупатъяно дышетонъя но школа дорозь тодон-валан сётонъя учреждениослэсь липетъёссэс, спортзалъёсты. Палэнэ кельтэмын уз лу нылпиослэсь гужем шутэтскон дырзэс радъян уж но. Семья ужпумъёсъя но нылпиослэсь эрикрадъёссэс утёнъя ӧнерчиос пусъё: анай-атайёсын нуиськись уж емышъёссэ сётэ. Берло вить ар ӵоже шаерын покчиослэн лыдзы 30 сюрслы будӥз. Нош анай-атайтэк кылем нылпиослэн лыдзы сюрслы кулэсмиз. Та арлэн кутсконаз шаерамы 5700 пала анай-атайтэк кылем нылпиос пусъемын вал. 5 сюрслэсь трос покчиос семьяосы интыямын, соос пӧлысь 3700 палазэ опека амалэн басьтӥзы. Пусйыны кулэ, мурт нылпиез будэтыны мылкыд карисьёс пӧлысь ог 80 процентэз куинь арес тырмымтэ покчиосты быръё. Региональный банк данных шуиськом. Со региональный банк данныйын 900-лэсь ятыр нылпиос, кудъёсыз ке возьмало асьсэлэсь анай-атайзэс. Но со куспын ик вераны кулэ, 37 процентэз отын нылпиос умственно отсталые или инвалидностьсы вань. 54 процентэз нылпиослэн братъёссы, вынъёссы вань, сузэръёссы вань. И соин со нылпиосыз ӵемысь усыновлять уг кес каро. Удмурт театр искусствоез Леонид Романовтэк син азе поктыны шуг. Артист но режиссёр удмурт театрлэсь шыкыссэ яркыт образъёсыныз но пуктэм спектакльёсыныз узырмытӥз. 57 ар ӵоже ужатозяз со 300-лэсь трос рольёсты шудӥз. Туннэ Россиысь искусство удысысь дано ужась, Удмуртиысь калык артист Леонид Романов 80 аресъем юбилейзэ пусъе. Улыса, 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 80 аресозь но вуиськиз, сомында фотографиос люкаськемын, театрын ужамын. Ми ведь лыктӥм музыкально-драматической театре, отысь фотографиос. Сэре драматической театр. А кӧня телевидениын спектакльёс лэсьтӥськом вал, и вот ваньзэ соосты ми пичизэ гинэ люкаса, куать тани таӵе стенд лэсьтӥм. Та стендъёсы Леонид Романовлэн дасмосэз но туспуктэмъёсыз пыремын ӧвӧл. Ленинградысь театральной институтэз йылпумъяса, 1961-тӥ арысен туннэ нуналозь артистэн театрын но телевидениын 300-лэсь ятыр рольёс шудэмын. Леонид Григорьевич быгатэ сцена вылын оскымон образ кылдытыны, возьматэ-а со гуртысь адямиез яке аристократэз. Озьы ик со мед адӟиськоз. Но капчиен, даже самой пичи-пичи гинэ роль но капчиен уг сётӥськы. Ведь солэсь пуштроссэ шедьтоно, выроссэ шедьтоно, вераськыны манерзэ но. Со гинэ мар ай. 57 ар ӵоже сцена вылын ужатозяз артистлы немец, француз, бигер кылъёсын но вераськоно луиз. Леонид Романов яркыт артист луэм сяна быгатӥсь режиссёр но, тужгес быгатыса со ужаз выжыкылъёс бордын. Тросэз солэн пуктэм спектакльёсыз али но уло сцена вылын. Маяковский нимо театрын Москваын высший режиссёрский курсэз быдтыса, мон татчы лыктӥ режиссёре, мон артист вал уго. И пуктӥ «Царевна-лягушка». Мон сое 82-тӥ арын пуктӥ, со сказка туннэ но шудӥськом на. Куддыръя татын зрительёс пӧлын: «Ой, ачим пе мон учки ай та спектаклез, таӵе пичи вал». Табере тани аслэсьтым таӵе пичи нылме вай или пичи пияшме вай, солы возьматӥсько ини. Отчы ик чебер. Ньыль-а, мар-а егит артистъёсты поколение воштӥськиз ини отын. Адями шудо ассэ улонын ке шедьтэ, быгатэ ке мукетъёсызлы шумпотон кузьманы. Леонид Романовлэн шудо вакытъёсыз но герӟаськемын творчествоен, сценаен. Юбилей ӝытаз но артист шумпотоз учкисьёссэ «Бызьыны вуэм песяё» спектакльын Абдуллалэсь рользэ шудыса. Угось со понна тужгес дуно кузьым — залысь кичабонъёс. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ та берпуметӥез ивормы. Ӟеч луэ.